Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa Sample Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarik de 11, 6 month, 2026. De da·alna bang·a na·simana second-ko angni formulani gita ra·baenga, jemangan second-ko kal·na sika kal·na gita man·aigenmo. De da·alni isaprangko on·atna skang mijalni result-ko bang·gija nipilatna. Mijalo de first-o baita kal·ana, mijalo de 07 kal·amo first-o de, second-o de na·simana 65 kal·a. Ia na·simana 6 house namen success ong·e man·a mijalo. Jemangan house ra·a anga mijalo na·simana 6-ko on·ane. 6 on·a, 7 on·a. Ending-ode 8-ko on·achim, 3-ko on·achimo. Ia na·simana 6 house de namen second-oba success ong·a. First-oba na·simana ending de namen success ong·e man·amo. De gitalba manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon molmolamo. Da·alni isapo jemangan second-ko ra·na sika na·sima ra·na gita man·gen. Anga second-ko na·simana pangnan tariata, jemangan second-ko kal·na sika kal·na gita man·aigen. De da·alni isapo anga na·simana house-ko skangpo on·atna. Da·alni house-o de 1 ming 0-ko man·amo. Ending de, ending de na·simana 9, 2. Da·ode jemangan house ending-oniko tari kal·na sika, tari kal·bo. Jemangan house ra·na sika ra·bo, jemangan ending ra·na sika, ending ra·bomo. Da·ode house ending-oniko tari kal·ode guti mingchigini ong·katgen, jemangan na·simang house ending-oniko tari kal·na sika, tari kal·aibojok. Skangba na·simang uniko 01, 10 dake kal·bo. 29, 92, 09, 90, 12, 21, 19, 91, 20, 02 mo. Na·simang anan dake kal·na gita man, 02, 20. Jemangan house-oniko na·simang tari kal·na sika, house ending-oniko tari kal·na sika, tari kal·aibo. Jemangan ending ra·na sika, na·simang ending ra·na gita man·gen. Jemangan house ra·na sika, na·simang house ra·na gitaba man·aigenmo. De, da·alni isapo jemangan na·simang house-ko tari kal·na sika, house ending-oniko tari kal·na sika, tari kal·aibojok. De, da·ode anga na·simangna pair number-ko on·atna. Jemangan pair number kal·na sikjachim, na·simang kal·gija donaibo. Jemangan pair number kal·na sika, kal·na gita man·aigenmo. Da·alni pair number-ode na·simangna anga 66, 11, 22, 00, 99. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Jemangan na·sima ra·na sika ra·e nina gita man·gen. Ripengrang na·simang pair number ra·na sikode, jemangan pair number-ko ra·na sikode, ia 66-ko second-oba ra·e nibomo. Ia 99-ko ra·e nibo, jemangan na·simang ra·na sikachim, ra·na gita man·aigen. De, apsan dake anga na·simana da·alni bakkoba, direct number-koba taribaa, jemangan direct number-ko kal·na sikachim, kal·na gita man·gen. Da·alni direct number-ode, jemangan direct number-ko kal·na sika, kal·na gita man·aigen. Da·alni direct number-ode anga 2 house-oniko select ka·e ra·bajok. 24, 24, 25, 26, 20, 28. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Jemangan na·simang direct number-oniko kal·na sika. Anga house mingsaniko na·simana select ka·e on·baian 2 house-oniko. Ripengrang unikode na·simana anga ia 24-ko on·atenga, ia 26-ko on·atengamo. Jemangan direct number-ko kal·na sika, kal·aibojok. Da·o anga na·simana hit number-koba on·atna. Jemangan hit number kal·na sika, kal·na gita man·gen. Da·alni hit number-ode. Da·alni hit number-ode anga 9 house-oniko select ka·e ra·ba. 97, 93, 92, 96, 91. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. De, ripengrang uniko de jemangan kal·na sikachim, na·sima ia 97-ko kal·e nibo. Ia 91-ko kal·e nibo. Jemangan kal·na sikachim. Hit number-oniko bon·kame na·simana 9 house-oniko on·atengamo. Jemangan kal·na sika, kal·aibojok. De da·alni video de rangsa nisuba sakantikon mitela.